ብፁዕ ብእሲ ዘይፈርሆ ለእግዚአብሔር ወዘይፈቅድ ትእዛዞ ፈድፋደ ወይከውን ጽኑዐ ዘርኡ ውስተ ምድር። ትውልደ ጻድቃን ይትባረኩ። ክብር ወብዕል ውስተ ቤቱ ወጽድቁኒ ይነብር ለዓለመ ዓለም። ሠረቀ ብርሃን ለራትዓን በውስተ ጽልመት ወመሓሪ ወመስተሣህል እግዚአብሔር ወጻድቅ አምላክነ። ብእሲ መሓሪ ወመስተሣህል ወኄር ወያቀውም ቃሎ በውስተ ፍትሕ ወኢይትሀወክ ለዓለም። ዝክረ ጻድቅ ለዓለም ይሄሉ። ወኢይፈርህ እምነገር እኩይ። ጥቡዕ ልቡ ለተወክሎ በእግዚአብሔር። ጽኑዕ ልቡ ወኢይትሀወክ ለዓለም እስከ ይሬኢ በጸላእቱ። ዘረወ ወወሀበ ለነዳይ ወጽድቁኒ ይነብር ለዓለም ወይትሌዐል ቀርኑ በክብር። ይሬኢ ኃጥእ ወይትመዓዕ ወየሐቂ ስነኒሁ ወይትመሰው ወተኀልቅ ፍትወቶሙ ለኃጥኣን። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ሰብሕዎ አግብርቲሁ ለእግዚአብሔር ወሰብሕዎ ለስመ እግዚአብሔር ወይኩን ቡሩከ ስሙ ለእግዚአብሔር እምይእዜ ወእስከ ለዓለም። እምሥራቀ ፀሐይ እስከነ ዐረብ፣ እስከነ ዐረብ ይላል። ይትአኰት ስሙ ለእግዚአብሔር። ልዑል እግዚአብሔር መልዕልተ ኩሉ አሕዛብ ወውስተ ሰማያት ስብሐቲሁ። መኑ ከመ እግዚአብሔር አምላክነ ዘይነብር ውስተ አርያም ወይሬኢ ዘበታሕቱ በሰማይኒ ወበምድርኒ። ዘያነሥኦ እምድር ለነዳይ ወያሌዕሎ እመሬት ለምስኪን ከመ ያንብሮ ምስለ መላእክቲሁ ወምስለ መላእክተ ሕዝቡ። ዘያነብራ ለመካን ውስተ ቤቱ ወያስተፌሥሓ ለእመ ውሉድ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አመ ይወፅኡ እስራኤል እምግብፅ ወቤተ ያዕቆብ እምሕዝበ ጸር። ወኮነ ይሁዳ መቅደሶ ወእስራኤልኒ ምኩናኖ። ባሕርኒ ርእየት ወጎየት ወዮርዳኖስኒ ገብአ ድኅሬሁ። አድባር አንፈርዐጹ ከመ ሐራጊት ወአውግርኒ ከመ መሐስአ አባግዕ። ምንተ ኮንኪ ባሕር ዘጎየይኪ። ወአንተኒ ዮርዳኖስ ዘገባእከ ድኅሬከ። አድባር ዘአንፈርዐጽክሙ ከመ ሐራጊት ወአውግርኒ ከመ መሐስአ አባግዕ። እምቅድመ ገጹ ለእግዚአብሔር አድለቅለቀት ምድር። እምቅድመ ገጹ ለአምላከ ያዕቆብ ዘይሬስያ ለኰኵሕ አንቅዕተ ማያት ወለእዝኅ ዐዘቃተ ማያት። አኮ ለነ እግዚኦ፣ አኮ ለነ ለስመ ዚአከ ነሀብ ስብሐተ በምሕረትከ ወበጽድቅከ ከመ ኢይበሉነ አሕዛብ አይቴ ውእቱ አምላኮሙ። አምላክነሰ ውስተ ሰማይ ላዕለ በሰማይኒ ወበምድርኒ ኩሎ ዘፈቀደ ገብረ እግዚአብሔር። አማልክቲሆሙ ለአሕዛብ ዘወርቅ ወዘብሩር ግብረ እደ እጓለ እመሕያው። አፍ ቦሙ ወኢይነቡ ዓይን ቦሙ ወኢይሬእዩ። አፍ ቦሙ ወኢይነቡ ዓይን ቦሙ ወኢይሬእዩ እዝን ቦሙ ወኢይሰምዑ አንፍ ቦሙ ወኢያጼንዉ እድ ቦሙ ወኢይገሱ። እድ ቦሙ ወኢይገሱ እግር ቦሙ ወኢየሐውሩ ወኢይነቡ በጐራዒቶሙ ወአልቦ መንፈስ ውስተ አፉሆሙ። ከማሆሙ ለይኩኑ ኩሎሙ እለ ገብርዎሙ ወኩሎሙ እለ ይትዌከሉ ቦሙ። ቤተ እስራኤል ተወከሉ በእግዚአብሔር። ረዳኢሆሙ ውእቱ ወምእመኖሙ። ቤተ አሮን ተወከሉ በእግዚአብሔር። ረዳኢሆሙ ውእቱ ወምእመኖሙ። እለ ትፈርህዎ ለእግዚአብሔር ተወከሉ በእግዚአብሔር። ረዳኢሆሙ ውእቱ ወምእመኖሙ። እግዚአብሔር ተዘከረነ ወባርከነ። ባርክ ቤተ እስራኤል ወባርክ ቤተ አሮን። ባርኮሙ ለኩሎሙ እለ ይፈርህዎ ለእግዚአብሔር ለንኡሶሙ ወለዐቢዮሙ። ይዌስክ እግዚአብሔር ላዕሌክሙ ላዕሌክሙ ወላዕለ ውሉድክሙ። ቡሩካን አንትሙ ለእግዚአብሔር ዘገብረ ሰማየ ወምድረ። ሰማየ ሰማያት ለእግዚአብሔር ምድረሰ ወሀበ ለእጓለ እመሕያው። ዘአኮ ሙታን ይሴብሑከ እግዚኦ ወኢኵሎሙ እለ ይወርዱ ውስተ ሲኦል። ንሕነ ሕያዋን ንባርኮ ለእግዚአብሔር እምይእዜ ወእስከ ለዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አፍቀርኩ እስመ ሰምዐኒ እግዚአብሔር ቃለ ስእለትየ። ወአፅምአ እዝኖ ኀቤየ ወጸዋዕክዎ በመዋዕልየ። አኀዘኒ ጻዕረ ሞት ወረከበኒ ሕማመ ሲኦል። ሕማም ወምንዳቤ ረከበኒ። ጸዋዕኩ ስመ እግዚአብሔር። እግዚኦ ባልሓ ለነፍስየ። መሓሪ እግዚአብሔር ወጻድቅ ወአምላክነሂ መስተሣህል። የዐቅብ ሕፃናተ እግዚአብሔር ተመንደብኩሂ ወአድኀነኒ። ግብኢ ነፍስየ ውስተ ዕረፍትኪ እስመ እግዚአብሔር ረዳኢኪ። እስመ አድኀና ለነፍስየ እሞት ወለአዕይንትየኒ እምአንብዕ ወለእገርየኒ እምዳኅፅ። እስመ ከመ አሥምሮ ለእግዚአብሔር በብሔረ ሕያዋን። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አመንኩ በዘነበብኩ ወአንሰ ብዙኀ ሐመምኩ። አንሰ እቤ እምግዕዝየ ኵሉ ሰብእ ሐሳዊ ውእቱ። ምንተኑ አዐስዮ ለእግዚአብሔር በእንተ ኵሉ ዘገብረ ሊተ። ጽዋዐ ሕይወት እትሜጦ ወስመ እግዚአብሔር እጼውዕ። ክቡር ሞቱ ለጻድቅ በቅድመ እግዚአብሔር። እግዚኦ አነ ገብርከ ገብርከ ወልደ አመትከ ወሰበርከ መዋቅሕትየ። ለከ እሠውዕ መሥዋዕተ ስብሐት። ወእሁብ ብፅዓትየ ለእግዚአብሔር በቅድመ ኵሉ ሕዝብ። በዐጸደ ቤተ እግዚአብሔር ወማእከሌኪ ኢየሩሳሌም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ሰብሕዎ ለእግዚአብሔር ኵልክሙ አሕዛብ ወይሴብሕዎ ኵሎሙ ሕዝብ። እስመ ጸንዐት ምሕረቱ ላዕሌነ ጽድቁሰ ለእግዚአብሔር ይሄሉ ለዓለም። ወጽድቁሰ ለእግዚአብሔር ይሄሉ ለዓለም ይላል። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ግነዩ ለእግዚአብሔር እስመ ኄር እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ንግሩ ቤተ እስራኤል ከመ ኄር ከመ ለዓለም ምሕረቱ። ንግሩ ቤተ አሮን ከመ ኄር ከመ ለዓለም ምሕረቱ። ንግሩ ኵልክሙ እለ ትፈርህዎ ለእግዚአብሔር ከመ ኄር ከመ ለዓለም ምሕረቱ። ሶበ ተመንደብኩ ጸዋዕክዎ ለእግዚአብሔር ሰምዐኒ ወአርኀበ ሊተ። እግዚአብሔር ይረድአኒ ኢይፈርህ እጓለ እመሕያው ምንተ ይሬስየኒ። እግዚአብሔር ይረድአኒ ወአነ እሬእዮሙ ለጸላእትየ። ይኄይስ ተአምኖ በእግዚአብሔር እምተአምኖ በእጓለ እመሕያው። ይኄይስ ተሰፍዎ በእግዚአብሔር እምተሰፍዎ በመላእክት። ኵሎሙ አሕዛብ ዐገቱኒ ወበስመ እግዚአብሔር ሞእክዎሙ። ዐጊተሰ ዐገቱኒ ወበስመ እግዚአብሔር ሞእክዎሙ። ዐገቱኒ ከመ ንህብ መዓረ ወነዱ ከመ እሳት ውስተ አሥዋክ ወበስመ እግዚአብሔር ሞእክዎሙ። ተንተንኩ ለወዲቅ ወእግዚአብሔር አንሥአኒ። ኃይልየኒ ወዝክርየኒ እግዚአብሔር ወውእቱ ኮነኒ መድኃንየ። ቃለ ትፍሥሕት ውስተ አብያቲሆሙ ለጻድቃን። የማነ እግዚአብሔር ገብረት ኃይለ። የማነ እግዚአብሔር አልዐለተኒ የማነ እግዚአብሔር ገብረት ኃይለ። ኢይመውት ዘእንበለ ዘአሐዩ ወእነግር ግብሮ ለእግዚአብሔር። ገሥጾሰ ገሠጸኒ እግዚአብሔር ወለሞትሰ ባሕቱ ኢመጠወኒ። አርኅዉ ሊተ አናቅጸ ጽድቅ እባእ ውስቴቶን ወእግነይ ለእግዚአብሔር። ዛ አንቀጽ እንተ እግዚአብሔር ጻድቃን ይበውኡ ውስቴታ። እገኒ ለከ እግዚኦ እስመ ሰማዕከኒ ወኮንከኒ መድኃንየ። እብን ዘመነንዋ ነደቅት ወይእቲ ኮነት ውስተ ርእሰ ማእዘንት። እምኀበ እግዚአብሔር ኮነት ዛቲ ወነካር ይእቲ ለአዕይንቲነ። ዛቲ ዕለት እንተ ገብረ እግዚአብሔር ንትፈሣሕ ወንትሐሠይ ባቲ። ኦ እግዚኦ አድኅንሶ፣ ኦ እግዚኦ ሠርሕሶ። ቡሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር። ባረክናክሙ እምቤተ እግዚአብሔር። እግዚአብሔር እግዚእ አስተርአየ ለነ። ግበሩ በዓለ በትፍሥሕት በኀበ እለ ያስተሐምምዎ እስከ አቅርንቲሁ ለምሥዋዕ። አምላኪየ አንተ እገኒ ለከ፣ አምላኪየ አንተ ወአሌዕለከ። እገኒ ለከ እግዚኦ እስመ ሰማዕከኒ ወኮንከኒ መድኃንየ። ግነዩ ለእግዚአብሔር እስመ ኄር እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም።